Seore lelaki gi curi menikoh. Sesudoh akhir masaloh dio ni kepecoh. Gege habih nyak dale rumoh tanggo, adik kakok. Lagu mano ko maklumat ye lebih lanjut? Jom kito ikuti bersamo di dale page dan YouTube Radi Official. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi hari ni adik kakok buleh mai berjupo, buleh mai bertemu lagi bersamo denge ambo di dale page dan jugo YouTube Radi Official, adik kakok. Jadi kisoh yang ambo nok mai cerito kosi kepado adik kakok kito pado hari ni, adik kakok, berkaite tete denge seore lelaki, dio gi nikoh nge mok mudo. Deh, di samping dio gi menikoh nge mok mudo, mok tuo tok tahu. Pah tu goyak kepado ore tino yang keduo dio nok gi menikoh ni, kato dio ni takdok bini, adik kakok. Bah sesudoh akhir, adik kakok, deh, kesulite, ความลับ sak ni ni doh. Deh, kito nok susuk, kito nok sembunyi ko apo dio juo, tok suk, tok abih, adik kakok. Sesudoh akhir, pakat tahu, pakat pecoh abih senyak, adik kakok. Deh, jadi kes ning ni, adik kakok, berlaku sungguh. Berlaku sungguh, adik kakok. Ambo ambik kes ning ni kerano ado fan page ambo, dio hatar ข้อมูล mari suruh ambo bowok goyak cerito beri kepado adik kakok untuk jadi pengajare kepado kaum lelaki semuo, terutamonyo, adik kakok. Deh, untuk jadi pengajare kepado ore lelaki, ore jate semuo, terutamonyo, adik kakok. Pengajare lagu mano? Dengar kononnyo, adik kakok, katonyo, dio goyak katonyo ado seore perempue, seore wanito, adik kakok. Seore wanito ni rumoh dio ni duduk dekat denge Malaysia. Deh, seore wanito ni, adik kakok, dio ni pernoh ado rumoh tanggo doh lah. Ado keda sebeloh lek Malaysia. Anok dio pun doh ado limo ore. Sebelum daripado ning, adik kakok, tok lelaki dio ning sakit, sakit selembek. Tokleh nok tulong diri. Mako tok bini dio sak ni ni lah duk caro, duk mani, duk basuh kecing berok dan sebagainyo. Sehinggo sesudoh akhirnyo, adik kakok, tok lelaki dio sak ni teloh meninggal dunio, mako dio terpakso keno jago keda sebeloh lek Malaysia ni sore diri, adik kakok. Tiko tok lelaki dio ataupun abe dio meninggal dunio awal-awal tu, adik kakok weh, ado reboh, ado bangun dan sebagainyo. Jadi tok berjayo mano. Tetapi lamo-kelamae di dale penguruse keda dio ni, adik kakok, hinggo sapa ko berjayo, buleh pero anok kuli pak limo ne ore, hinggo sapa ko puloh-puloh ore, adik kakok weh dok. Deh, anok dio ni sudoh ado limo ore, adik kakok. Mako ado satu ketiko, adik kakok, saing dio ni bowok seore saing hok saing dio. Ore sebeloh lek Thailand kito jugok. Duduk nu kot sebeloh lek atah nu sikit weh. Sebeloh lek atah tigo wilayoh kito. Jadi saing hok saing dio sak ni ni, deh, saing tino sak ni ni dok jate. Pah tu jate hok saing tino sak ni bowok saing dio jadi tue keda. Duduk dekat-dekat KL Malaysia nu, adik kakok weh, tue keda tomye. Pah tu dio nok mai buko keda di sebeloh lek dekat-dekat denge Thailand kito ni, adik kakok weh. Mako saing dio sak ni ni bowok saing dio samo-samo keda, toke keda tomye ni, adik kakok, kenal gi mari. Mako duk kecek ngorak gi mari lah. Deh, duk kecek ngorak gi mari. Hok baru sak ni ni umornyo lebih kure 45 tahun, adik kakok, dio duk mengorak. Mako ketiko tu, adik kakok, duk kecek ya sajo. Kecek kenale gitu lah sekadar saing. Deh, kecek nok tanyo khabar gitu mo ya, takdok perasae gapo lagi. Cumonyo kecek puah-puah. Deh, meme lah di sini, adik kakok, kalu kito nok ikut hukum tu saloh semedang doh. Cumonyo nok royak katonyo dio duk kecek mengorak gapo gi mari gitu lah. Tiko tu, adik kakok, sang perempue sak ni, ore betino sak ni ni dio duk kecek denge duo ore lelaki. Hok kecek peseng lebih tinggi daripado saing lah, kiro mudoh-mudoh dok. Seore lelaki umor 35 tahun dan seore lelaki hok toke keda sebeloh lek dekat-dekat nge KL sak ni umor 45 tahun. Mako duo-duo ore sak ni, adik kakok, nok kepado dio duo. Nok kepado dio duo. Hok 35 pun beraso nok jugo ko dio. Hok 45 pun samo teloh wedoh, adik kakok, nok ko dio. Mako satu ketiko, adik kakok, hok umor 45 sak ni ni, dio mari mengaku depe dio, royak katonyo, misal kato tino sak ni ni namo Jijah. Jah, abe beraso kene ko Jah ni. Abe ni beraso suko hati nge Jah. Kito gi nikoh duo, Jah. Mako selepah daripado seore lelaki sak ni royak kato nok gi nikoh denge dio, dio ni mikir berat jugo, adik kakok. Mikir berat lagu mano? Dio ni mikir berat kato, dio ni nok nikoh ko tidok ni. Mako tiko tu dio pun dok ado pertimbange lah. Nok amik hok mano, di antaro 35 ko ataupun 45. Kalu amik hok 35 ni, dio beraso katonyo budok, kure วุฒิภาวะ, kure mace-mace doh, adik kakok. Deh, kalu amik hok 45 sak ni ni, kure-kurenyo dio ni ado keda gapo sediri, deh, buleh bowok, ado pengalame dari segi buko keda nasik, keda make sebeloh lek Malaysia, adik kakok. Mako sesudoh akhir sak ni, sang perempue sak ni, adik kakok, buat keputuse gi menikoh denge ore 45. Hok 45 sak ni mai royak kepado dio kato dio ni takdok keluargo, takdok anok pinok gapo lagi, adik kakok. Denge secaro rekahnyo, adik kakok, sesudoh akhirnyo duo ore sak ni gi menikoh. Nikoh mano? Nikoh dekat-dekat denge sepade Malaysia. Mako tiko tu adik kakok, sang perempue sak ni dio pun dok beraso pelik kato, wak po keno gi nikoh dekak sepade Malaysia, wak po dok bawok warih-warih dio mari. Hari nikoh tu anok tuno sore sajo adik kakok. Kiro mudoh-mudoh gak jate tu sore sajo ado. Lepah tu tok ime dekak-dekak tu lah bawok mari. Dio pun beraso sekil. Beraso sekil adik kakok. Lepah pado dio menikoh kawin tu, semale ni tido sekali. Lepah pado tu adik kakok, esok ko tu, jate tu ni tak dok dok mari cari-cari dio adik kakok weh. Deh. Mako lamo kelamoe ni adik kakok, ado ore mari bisik goyak kepado dio, dio kato, misa katonyo namo Jijah, kato Jah, abe mung tu hok nikoh nge mung tu, ore ado keluargo doh, ado anok pinok gapo doh. Deh, dio pun usaho nok clear lah, nok tahu kato lagu mano hok sebenar. Suk-suk akhirnyo adik kakok, anok hok sang perempue sak ning tu, dio pun ambik gamba hok mok dio nikoh denge pok tiri dio sak ning, post dale Facebook, lepah tu gi tag bui kepado abe dio. Ha, kepado hok jate sak ni nikoh denge dio tu sak ni ni dok. Tag gi. Bo dio tag gi ni gak adik kakok, jadi buku doh lah. Buku lagu mano? Bining tuo dio sak ni ni tahu. Jadi pecoh habih nyak adik kakok. Bo bining tuo dio mari tahu gapo doh gak adik kakok weh, membuak ko tok laki dio sak ning ni maroh kepado dio. Kato wak apo wak lagu ni, wak wi jadi dio ni punoh. Ha, tu dio. Mako suk-suk akhirnyo adik kakok, bining tuo hok tok laki dio sak ning ni pakso abe dio gi cera denge dio. Mako abe dio sak ning ni wak surak cera. Wak surak cera sajo, denge tidok keluar lafaz adik kakok weh. Wak surak cera. Deh, mako bo wak surak cera gapo doh gak adik kakok, bo bining mudo dio sak ning ni, deh, tino sak ning hok tok laki mati ni dok. Dio pun katonyo, ning ni lah. Beraso nok asing diri doh lah. Beraso bebah doh lah, tak po lah, tak dok keno mengeno doh lah denge tok laki demo ni. Deh, ha, dio nikoh tu sebak demo tu royak kato tak dok bining. Deh, sebak demo tu royak kato tak dok bining, kalu ado bining, dio pun tokse jugok, takuk dio pecoh beloh rumoh tanggo demo. Deh, mako suk-suk akhir adik kakok, dio pun beraso nok asing diri. Bo dio nok asing diri adik kakok, si tok laki dio sak ning ni dok. Ha, tok laki dio sak ni dio kato, "Aku wak surak sak ning ni, surak cera sajo yo." Deh, tapi dio tak dok dok keluar lafaz. Ha, di segi ni adik kakok ambo pun tok tahu lah kato jatuh ko tidok adik kakok, kerano hok ning ni sakuk pauk denge ilmu fekoh. Deh, kalu jatuh ko tok jatuh ni mungkin ado beberapo pendapak lah. Hok ni ambo tok berani nok beri fatwa di sini adik kakok. Kito beri kepado paro tok-tok guru gitu molah. Ore tu nati fatwa pekaro masaloh ni adik kakok dok. Deh. Jadi mako lepah pado tu sehinggo sapa ko hari ni adik kakok, perempue ni, tino sak ni hok tok laki mati adik kakok, gi nikoh baru tu dok. Dio pun tok tahu kato nok wak lah mano, serabuk bena adik kakok. Nok gi ado hok baru pun tok leh sebak abe dio hok ni kato dio tok cera kali. Suruh cera dio tokse cera adik kakok. Neh. Ha, tu dio. Jadi masaloh serabuk bena adik kakok masaloh ning ni dok. Ha, tu dio. Jadi ning adoloh saloh satu pengajare hok kito buleh daripado kes ning adik kakok. Ha, tu dio. Apokoh adik kakok pengajare yang kito buleh daripado kesoh ini, cerito ini? Deh, banyok pekaro sengoti. Yang pertamonyo adik kakok, nok royak kepado adik kakok, pengajare daripado cerito ning, ore jate ni deh. Kiro molek gak deh, ore jate apabilo dio ado pangkak tinggi ko, ado kemewohe ko, ado duit banyok ko adik kakok, meme lah mereko ni nok tunjuk keegoe, nok tunjuk kemewohe. Ado setengoh pado setengoh suko beli kereto, ado setengoh pado setengoh suko beli rumoh dan sebagainyo. Dan kalu beli bendo tu sak ni ni tak po lah, dio tok setuh denge perasae ore. Dan ado setengoh pado setengoh ni adik kakok, dio nok tunjuk บารมี dio ni, dio nok tunjuk kato dio ni hebak ni, dio nikoh rama. Bining situ, bining sini. Ha, hinggo sapa ko menipu semace ni ni lah adik kakok weh. Tapi keno ingak molek weh. Ha, keno ingak molek. Kesulite, ความลับ tidok ado adik kakok. Dio sementaro je sajo kito buleh susuk. Lamo kelamoe ni dio ake pecoh adik kakok weh. Seperti kes ni sak ni adik kakok. Meme lah adik kakok, ado beberapo pendapak dio royak katonyo kalu si lelaki nok gi nikoh yang keduo, tok mesti royak wi kepado mok tuo tahu. Deh, nikoh sak ni pun soh. Ado pendapak di sini adik kakok. Tetapi kalu lebih baik mengikuk ambo ni kito royak molah wi kepado mok tuo tahu. Deh, kerano masaloh ning ni dio jadi masaloh perasae ore. Bo mok tuo tahu ni gak adik kakok, gapo jadi? Mace ning lah adik kakok dok. Deh. Ataupun kito rasonyo tokse wi mok tuo tahu. Ha, kito nok pege pendapak hok ning ni dok. Deh, kito tokse wi mok tuo tahu. Kito takuk pecoh jugok masaloh maso depe. Kito kecek kiro dulu. Mulo-mulo dengan mok mudo kito ni dok. Goyak dulu kato, "Eh, kito ni ado bini doh. Nok gi nikoh dengan demo, nok wi duk dengan secaro halal. Tok sei wi duk kecek seperti lelon ni duk dengan doso gapo semo doh." Tapi lepah pado nikoh ni, deh, tok soh duk jadi goyak ko ore lah. Tapi deh, kito kecek kiro wi hok nok jadi bini mudo tahu ni. Tak apo doh di segi tu adik kakok. Tapi kalu buleh tok sei wi jugok di segi ni adik kakok di sini ni. Takuk-takuknyo kito ni beraso tak leh berdoa eh. Nok berdoa ni adik kakok weh. Kecek kiro dengan hok bini mudo kito tu. Deh, wi yo taruh susuk molek. Takuknyo bini mudo ni duk harak kato laki dio ni tak dok bini lagi. Bini tuo ni duk harak kato laki dio ni tak dok nikoh lain. Susuk akhir adik kakok jadi pecoh, jadi nepuh gini ni lah adik kakok dok. Deh. Tu dio. Mako selain pado tu adik kakok, kito pun keno kaji tengok. Deh, kito keno kaji tengok. Sore lelaki hok nok bini sak ning ni dok, meme lah agamo kito ni dio bagi adik kakok deh, nikoh duo, nikoh tigo, gapo ni dok. Tetapi kito keno tengok dulu syarak-syarak kito ni. Kito nikoh kato, kito nikoh sak ning ni dengan kerano gapo dio. Ado supamo ore sak ning ni lah dok. Deh, nikoh dengan kerano nok tunjuk keegoan, dengan kerano nok tunjuk kato kito ni hebat, dengan kerano nok memuaskan nafsu. Deh, kalu dengan kerano nok memuaskan nafsu itu adik kakok, macam-macam adik kakok dok. Tu dio. Deh, ataupun ado setengoh pado setengoh ore lelaki dio katonyo dio ni nok nikoh dengan asbab isteri yang pertamo laye tok puas hati. Deh, mako di segi ning, bini tuo pun semace tu jugo. Kito keno tanyo molek dulu weh. Kato kito ni laye suami kito ni dengan puas hati molek doh ko? Muluk kito ni duk leceng-leceng kuak sangak ko? Deh, buak wi tok laki tok puas hati, bo duduk dekak bini ni beraso tok bahagio, tok raso tok seronok gapo ko adik kakok. Hok ni kito pakak kiro gi mari adik kakok weh. Ataupun sebeloh lek mok tuo tu pun, deh. Sebeloh lek mok tuo ni dio kato, tok laki dio laye tok molek ko lagu mano. Cubo kecek kiro wi molek. Misalnyo katonyo duk ado masalah. Hok bini tuo duk kato tok laki tok molek situ. Tok laki pun duk kato hok bini tuo tok molek situ. Kecek gi mari, cun supayo buleh masuk gi bersamo adik kakok dok. Meme lah adik kakok dok buleh nikoh tu, nikoh gi lah. Deh, kalu tok sei wi jadi masalah maso depe ni, deh, kito wi ado kejujure di segi tu lah, kiro mudoh-mudoh adik kakok dok. Lebih baik kito wi tahu duo-duo pihok tu, hok tu lebih baik. Tapi kalu beraso nuk sangak gak adik kakok, deh, kalu beraso nuk sangak gak, goyak hok mudo ni deh. Susuk. Tapi tu buleh tok sei lah sini adik kakok hok ni. Buke kato tunjuk jale gapo dok. Deh, nok royak wi napok gitu yo adik kakok dok. Deh. Lepah tu di antaronyo adik kakok, gapo dio lagi yang kito buleh pengajar? Apabilo berlaku semace ni doh ni, bini tuo pun semace tu ni lah. Jange guno อารมณ์ sangak. Bo tahu kato abe kito nikoh sak ni doh gak, kecek molek dulu. Gapo dio? Buak kesimpulan molek dulu di antaro duo-duo pihok tu sak ning gak dok. Kalu buleh doh gak, doh nikoh doh gak tok soh wi duk sapa ko cera bera lah. Takuknyo jadi masalah di dale rumoh tanggo keluargo kito pulo adik kakok dok. Deh. Tu dio, ni lah sikik sebanyok yang kito buleh kecek kiro dengan adik kakok di dale klip video kito pendek-pendek pado hari ni adik kakok dok. Ini sebagai pendapat yang ambo buleh beri pendapat kepado adik kakok lah dok. Kalu lebih molek ni, kito wi tahu di antaro duo-duo pihok sak ni tu lebih molek kalu beraso kato nok nikoh sangak gak dok. Tapi kalu kito takuk kato nok jadi masalah, supamo ambo royak sak ni lah deh. Tu dio. Pah tu nok wi lebih molek lagi gak, sekadar hok ado tu tak apo doh. Jago molek dulu. Jago molek dulu hok kito duk ado supayo gapo dio? Deh, supayo nok wi lebih molek lagi. Tu dio deh. Tu dio deh. Tu dio. Ni lah sikik sebanyok yang ambo buleh kecek kiro dengan adik kakok di dale hari yang mulio. InsyaAllah kito jumpo lagi adik kakok pado kesempatan akan datang. Terimo kasih yang sudi ikuti. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.